Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ian Follow Till Target channel-o da·o na·simangna nikna gita man·enga, Follow Till Target channel-ko ripengrang mo. Date-ko nirangbo ripengrang, 9 tarik jadok 2026 ong·enga ripengrang mo. Andake mena ripengrang na·simang skanggipa previous result-rangko nienba ra·angbo ian FR aro ia SR-ni gita nienba ra·angbo ripengrang mo. Da·ode first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang na·simang nikna gita man·a, iano 52-ko kal·aha, second round-o ian 66-ko kal·aha ripengrang mo. Andake mena ripengrang anga na·simangna jekon on·atachim ia house line-osa anga ia 2-ko on·jok ripengrang mo. Andake mena ian ending line-ode mai dakahana 0-ko on·aha ripengrang mo. Indiba da·ode ripengrang 0-ni value-ra 5, da·ode ia 5 baksa aro 2-ko kal·anga ripengrang mo. Iandaken number-rang kal·enga, maiko daken ripengrang mo. Target-de ka·achim anga aro plus ripengrang na·simna maiko on·atachim. Ian double 8-ko na·simangna hit ka·china gita on·achim ripengrang mo. Double 8-ko on·ato mai dakahana, double 6-kosa second round-o kal·angskajok ripengrang mo. Uandaken result-rang miss ong·enga ripengrang mo. Aro formula gitaba kal·jaenga aro jekai calculation ka·engachim uandakeba kal·e on·jaenga ripengrang mo. Number-rang namen risky ong·enga ripengrang mo. Simsake kal·na nao ga·akenga. Maina number-rang da·ode maiba majaba formula gitaba kal·jaenga, esap gitaba kal·jaenga aro angni skango formula on·a gitarangba ong·jaenga ripengrang mo. Maiko daken. Angni formula-rang skangode indake ong·jachim ripengrang mo, indiba da·ode na·simna namen miss ong·enga mo, salantin miss ong·enga. Na·simna anga agania, ian chat-ko anga dakple doubt ka·achim mai dakana, chat-ara re·bajajok ripengrang, da·ode maiko dakkugen mo, success ong·atna gitan man·jajok, big loss ong·aijok mo, namen loss ong·tokaha. Indiba ripengrang, ian 9 tarikode, na·simna success ong·ani chance dongenga. Chance dongenga inesa agana gita man·aia ripengrang mo. Maiko daken ong·genma ong·jagenma an·ching namnikgiparangde kal·angbo ba namnikgijagiparangde donangaibo ripengrang mo. Da·ode na·simna anga house aro ending-ni gita ra·baengon na·sima name dakemna nie ra·rikbo iano house line ong·gen aro ianode ong·gen ripengrang ending line ong·gen mo. Da·ode house line-ni gita mai house-ko man·enga ripengrang na·sima name dakemna nie ra·rikbo iano 7 house-ko man·a aro uni ja·manode 3 house-ko man·enga ne. Ending-ode 1 ending aro ian 8 ending-ko man·skaenga. Indake mena da·ode na·sima iako exchange ka·emna na·simangni target ba idea-o namnikgiparang dongenchim ong·ode exchange ka·emna kal·ate nibo ripengrang ba namnikja ong·ode na·simang nimangmangeba donange nina gita man·gen. Na·simni target-ko nigrikenba kal·e nina gita man·gen mo. Important number 71 aro 78, 31, 38. Iakon anga important ong·e nikengachim ripengrang. Four guti mo. Na·simang kal·ange nina gita man·gen. FR SR mo, first round aro second round-ni gisepo. Uni gimin ripengrang na·simang melie nikeng ong·ode kal·bo ba melijaeng ong·ode donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Next ong·gen ripengrang da·ode an·ching hit gutiko nienba ra·angskagen. Ian hit gutirangde mai gutirang ong·gen na·simang name dakemna nie ra·rikbo. Da·ode an·ching hit gutini gita nienba ra·angskaboha ripengrang mo. Ian ong·a hit guti mo. Da·ode hit gutio mai gutirangko ra·baenga ripengrang na·sima name dakenba nie ra·rikbo. 74 aro da·si na·simna crossing line-o 38-ko on·ata iano 83 ong·skaenga ripengrang mo. Indakemna ripengrang, da·alde hit ka·na gita guti ge·gni mangmangko na·simna ra·bae on·enga. 74 aro 83 ian hit guti ong·gen ripengrang ne. Na·simna two guti mangmangko ra·baenga. Indakemna bang·e kal·genchim ong·ba na·simangba bang·en loss ong·bea. Uni gimin na·simnaba simsakbeemna ra·baenga ripengrang iako. First round-o kal·e nina gita man·gen aroba second round-oba kal·e nitaina gita man·gen. Da·ode hit ka·na gita ge·gni gutiko ra·baenga ripengrang ne, 74 aro ian 83. Indake minade na·simang iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibo jedakode na·simang altubeemna nie ra·na gita man·gen mo. Na·simni target-o meligenchim ong·ode kal·bo ba melijaeng ong·ode na·simang na·simni target-ni gitaba kal·angaibojok ripengrang mo. Jekon anga on·atna nanga target-o maiko man·a uko na·simna ra·baemna on·atjok. De, ripengrang da·ode na·simang joljol nienba ra·angbo, next ong·gen normal number mo. Normal number-ko on·atna skang ripengrang na·simang Jean angni Smart Teer Target channel mo. Smart Teer Target mo. Na·simang maikoba single house ba ia ending man·genchim ong·ode, nigrikemna kal·angna gita man·gen ripengrang ne. Uni gimin ripengrang na·simang mai dakna nanggenchimna ian Smart Teer Target channel-ko na·simang search ka·emina nikgenchim ong·ode subscribe ka·emina donbo. Da·aloba anga ino game code salantian on·enga. Game code maiko nikna gita man·gen ripengrang na·simang nianggenchim ong·ode Smart Teer Target channel-o. Second channel mo Smart Teer Target channel-o anga game code ian 2 aro 8 6 ong·gen nemina on·ata. Da·ode Smart Teer Target channel-o 2 nira re·bajok ripengrang, first round-o 52, second round-o 66 re·bajok ripengrang mo. Ian Smart Teer Target channel-o game code antio changgittam ba changbride ia FC result ong·enga ne ripengrang ne. Na·simang subscribe ka·e donbo, game code mangmangkosan on·aia gutirangkode on·ja ne. Demna jedakode na·simangni idea ba target-rang meligenchim ong·ode nangchape kal·na sikgiparang donggenchim ong·ode subscribe ka·bo ripengrang. Ian Smart Teer Target channel-o da·alba 2 8 6-ko on·ata, da·ode 2-ni gita 52 kal·aha, 6-ni gita 66 kal·aha, uan FC result-o re·anga ripengrang ne. Smart Teer Target channel-o na·simang subscribe ka·emina follow ka·bo, jedakode na·simang game code-ko salanti nie ra·na gita man·gen. Da·ode ripengrang ian normal gutirangko nienba ra·anggen. Normal gutirangko nienba ra·anggen mo. Short on·atgen ripengrang mo. Agre play ro·dugaoba namnikja. Ma·sichakenga na·simangba mo. Da·ode maiko on·atgen ripengrang? Normal number-o 50, ulta 05, indakeminade 53, 01, 21, indakeminade mai guti ong·skachengchim ripengrang mingsade 24 ne. 24. Ian ong·a normal number-ni gutirangde. Indakeminade ianoni important gutiko na·simangna select ka·emina on·atgen ripengrang. Na·simang name dakemna nirikbo ian first round-o kal·na gita aro ian second round-o na·simang name dakemna kal·angna gita de mo. Anga an·tangni target-o important ong·nikbatgipa number-ko select ka·emina on·atgen ripengrang. Name dakemna nirikbo mo. 01 important guti ong·enga, 21 important guti ong·enga ripengrang ne. Aro uni ja·manode ge·sa guti most important-de ian 05 ong·skataenga mo. Da·ode na·simna iano three gutiko anga select ka·e on·atenga ripengrang 21, 05, aro 01. Ian na·simangna select ka·e on·gimin number ong·a ripengrang. Na·simang kal·ange nina gita man·gen, first round aro second round-ni biapo namnikgiparangde kal·angna gita man·gen. Idea na·simangni target ba jumangrango melichapgipa guti donga ong·ode, na·simang kal·ange nina gita man·gen ripengrang mo. Indiba ripengrang da·ororode number-rang formula gita hisap gita kal·jaengani gimino namen na·simna target ka·emina on·atna gitaba namen on·tisa kendigani ong·a ripengrang mo, maina na·simangba loss ong·pagen. Ripengrang da·alni video-de ian ong·aijok, na·simang jerangan video-ko namnikgiparang dongpagenchim ong·ode, like ka·e donangpana gita man·gen ripengrang. Indakeminade, gital ong·e sokpagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·enbani bell icon-ko ia all-o press ka·e donangbo, jensalo angni video upload ka·engon na·simang notification-ko man·sona gita man·gen ripengrang mo. De ripengrang, jerangni angni video-ko bon·aona chakchikenba nisochim na·simang sakantini pilakkon mitelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best. Take care.